Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2025 April ni 1 tlawngkai ni hnih zingah cun Mandalay linghnin tuar pawl bawm dingah Central Chin pawlpi Kalay a pok suak tum. SAC ralkap pawl in Minmu pengah pukpi an kap ih mi pahnih in hriam an ngah. Sinkuh peng Lepanhlah khua cu SAC ralkap pawl in vanzam thawn bawm an thlak lala ih khua a kang, a khuasen in ral an tlan. Salin le Yiu SAC check gate ih ralkap pahnih an kap that. Linghnin siat an ton rero lai ah SAC cun Cohcian khua cu vanzam thawn bawm a thlak lala. Linghnin ruangih mithi 3000 an luan zo. Thlangtakuria kangmei ah mithi 30 an kim zo timi thuthang pawl le sumthleng ret le suiman dinhmun kan run than ding. Mandalay linghnin tuar pawl bawm dingah Central Chin pawlpi Kalay a pok suak tum. Lairawn Kalay Kabaw ih mipi siat ṭhat tong pawl tuamhlawmtu le Covid ah siseh, khuarel siatnak a phunphun kan ton tikih cangvaitu bik a simi Central Chin pawlpi Kalay cun tuiṭum Myanmar ram siat tonnak sungin Mandalay le Sagaing lam ih linghnin ruangih siat tongtu pawl bawm dingin April ni 2 zing ih pok suak dingah tim an tuah rero thu Central Chin pawlpi ih President ṭuan rerotu Pa Fung Zam in a Facebook status ah a tar. Himi ah mino a pok theithei pok cio dingin sawm an si thu le tlawmngai ih pum a pe theitu volunteer ih a pok suak theitu ding pawl cun Central Chin pawlpi Kalay office ih hmin pek ding a si thu a tarlang. Fehsuahnak dingah mawṭaw pahnih an tim tuah zo ih tlawmngai ih a pok suak theitu ding pawl hrang ei-in le lamcaw ziangkim cu Central Chin pawlpi in a tum thluh ding a si. Mandalay Falam pawlpi thawn ṭuankhawm ding an si ih a fehsuak theitu ding pawl hrang buainak an ton lonak dingah Central Chin pawlpi Kalay in ziangkim thuhla a tawlrel ding. Central Chin pawlpi Kalay ih President Pa Fung Zam cun, kan Chinmi aiawh ih mi mangbang vansang pawl bawm ding kan si ruangah tluangte kan fehsuah theinak dingin Pathian hnenah thlacamnak thawi in bawm cio dingah tiah mipi hnenah thlacam kut a dawh ih, cun tuiṭum siat tonnak hrang bawmhnak a pe duhtu pawl cun Central Chin pawlpi Kalay hnenih bawmhnak an pek thei thu khal a tarlang telfawn. SAC ralkap pawl in Minmu pengah pukpi an kap ih mi pahnih in hriam an ngah. March ni 31 zan nazi 8 le minit 40 hrawngah khan Sagaing ramṭhen Minmu peng Ṭhisawng khua ih bukhuar SAC ralkap pawl cun an kiangkap khua pawl cu pukpi an kah ciamco ruangah mi pahnih in hriam an ngah. Cun Alakapah khua le Ṭhisawng khuasungah SAC ralkap pawl lut in meithal an hmet puak ciamco tiah Minmu peng hrambun thuthang hram pakhat cun a tarlang. SAC ralkap pawl ih kahmi pukpi ruangih mi pahnih hriam an ngah hlei ah mipi ziangmawzat cu an thlaṭem in ral an tlan tiah thei a si. Sinkuh peng Lepanhlah khua cu SAC ralkap pawl in vanzam thawn bawm an thlak lala ih khua a kang, a khuasen in ral an tlan. March ni 31 simlam nazi 6 hrawngah khan Mandalay ramṭhen Sinkuh peng Lepanhlah khua cu SAC ralkap pawl in vanzam thawn bawm an thlak ciamco ih khuasung ih inn ziangmawzat an kang. Khuasung mipi zaten sahimnak lam panin ral kan tlan. Thi le hriamtuar an um le um lo khal zianghman kan zingzoi thei hrih lo. Linghnin ruangah hi tluk thinhar mangbang ih kan um lai ah SAC pawl cun vanzam thawn bawm in ra thlak lala cu a si hi, tiin laihlum pakhat cun a rel. Salin le Yiu SAC check gate ih ralkap pahnih an kap that. March ni 27 zan nazi 8 le minit 30 hrawngah khan Magui ramṭhen Salin peng Sinphiu Chun khuakhiang Nuaitame khua ih hmun khuar SAC gate kil pawl cu Bama Army le mipi ralkap ṭangkhawm in drone le pukpi thawn an va kap ih SAC ralkap pahnih an thi ih hriamhma tuar an tam zet. Mipi ralkap lam cu tuahmah aw um lo tein dung an sipsal thei, tiah Bama Army cun an than. Hi ṭum SAC check gate an va kahnak ah hin Salin peng ih ralkap ṭangrual a simi Bama Army, Minbu District Battalion 1 le Battalion 5, Daung Sit Aung LPDF, Daung Ngi Naung Urban Guerrilla Warfare, SLN LPDF ti pawl ṭangkhawm ih operation tuah an si. Cuvek thotho in March ni 29 zan nazi 10 hrawng khalah khan Sagaing ramṭhen Yiu Kung veng fangrialnak cet kiang ih ralkil ih tawivak SAC ralkap pawl le Piusawṭhi rual cu Yiu peng ih Pakapha pawl in grenade bom thawn an va puah ih SAC milai tam zet hriam an ngah thu le mipi ralkap lam cu himdam tei dung an sipsal thei thu an than. March ni 29 simlam nazi 2 hrawng khalah khan Magway ramṭhen Natmauh peng ih Yuaro khua ih sira poksuak SAC ralkap 10 tonak mawṭaw cu Natmauh Pakapha le PDF ṭangkhawm ralkap pawl in an rak nam ih SAC ralkap pahnih an thih thu le hriamhma ngah khal an um hnuaihni thu People Defence Organisation Natmauh in thu an than a si. Linghnin siat ton rero lai ah SAC cun Cauhcian khua cu vanzam thawn bom an thlak lala. Kawlram ah linghnin rapthlak khuarel siatnak kan ton rero lai ah SAC cun Cauhcian khua cu vanzam thawn bom an thlak lala, tiah TNLA in thu an suah. March ni 31 zinglam nazi 10 le minit 10 hrawng ah khan SAC ralkap pawl in 120 mm bom cu drone thawn Cauhcian khua an run thlak ih siatnak nasa zet a thlen tiah thei a si. Ling a hnin ni March ni 28 simlam nazi 1 le minit 5 khalah khan Naungchu peng ih Naumlin khuasung ah SAC ralkap pawl in jet thawn pawn 250 ih ritmi bom voihnih an va thlak ih inn pathum le tlawng inn pahnih an siat thu thei a si. Linghnin thu update. Linghnin ruang ih mithi 3000 an luan zo. Mizan sun March ni 31 simlam nazi 3 tiang ih data ngah mi vek a si le tuiṭum linghnin ruang ih mithi hi 3034 an kim zo ih hliamtuar zat mi 3517, mihlo hi mi 498 ih record a si. Mizan simlam nazi 3 tiang ih a khua zawng ih mithi list kan run than ding. Mandalay ramṭhen Sinkai khuapi ah mithi paruk, Mandalay ramṭhen Tera U khuapi ah mithi 62 a theih an si zo. Mandalay ramṭhen Mitthila khuapi ah mithi 216, Nipiro khuapi ah mithi 296, Nipiro ih Lewi khuapi ah mithi panga, Bagu ramṭhen Tawngu khuapi ah mithi 31, Mandalay ramṭhen Chianmiah Tazi khuapi ah mi 119, Mandalay ramṭhen Chauhse khuapi ah mithi 17, Shan ram Aungban khuapi ah mithi 11, Shan ram Ngiaungshui khuapi ah mithi 93, Shan ram Pinlawng khuapi ah mithi pahnih, Mandalay ramṭhen Tazi khuapi ah mithi 10, Pagu ramṭhen Phiu khuapi ah mithi pali, Sagaing ramṭhen Shuiwu khuapi ih NUG control area sungah mithi pali, Sagaing ramṭhen Sagaing khuapi ah mithi 671 rori, NUG ih an control area sung vialah mi 18, Sagaing ramṭhen Yinmapin khuasung ih NUG control area sungah mithi pakhat, Mandalay ramṭhen Pyobawi khuapi ah mithi 164, Mandalay ramṭhen Yametin khuapi ah mithi 71, Nipiro Tatkung ah mithi 30, Nipiro Zabiu Tiri khua ah mithi pariat, Mandalay ramṭhen Sinku khuapi ih NUG control area sungah mithi 21, Mandalay ramṭhen Maha Aung Mi khua ah mithi 50, Mandalay ramṭhen Watlet khuapi ih NUG control area sungah mithi panga, Mandalay ramṭhen Mandalay khuapi ah mithi 853 rori, Mandalay ramṭhen Amarapura khuapi ah mithi 212, Mandalay ramṭhen Chian I Tazan khua ah mi paruk, Nipiro Pinmana khuapi ah mi 66 an thi a si. March ni 31 ni SAC zualko bawt kan run than cih ding. Karen ram Luaikaw khuapi ah SAC ralkap pali an thi. Pagu ramṭhen Paungti pengah mi pathum, Pagu ramṭhen Nattalin pengah mi pahnih, Pagu ramṭhen Salin pengah mi pathum, Magui ramṭhen Natmauh pengah mi pahnih, Magui ramṭhen Pakhukhu pengah mi pakhat, Sagaing ramṭhen Mungyaw pengah mi pahnih mipi lamah an let aw. Sagaing ramṭhen Shuiwu peng khalah mi pakhat mipi lamah a let aw. Cutin an zaten mi 18 an si. Cuihsin Shan ram Nawngchu pengah SAC ralkap pawl ih vanzam bom thlaknak ruangah mipi ralkap pasarih in ram le miphun hrang nunnak an hlan fawn. Thlangta Korea kangmei ah mithi 30 an kim zo. Thlangta Korea santhuanthu ih rapthlak bikmi ram kang ruangah mithi 30 an kim zo ih hriamngah khal mi 40 an luan zo, tiah South Korea acozah siattonnak le sahimnak lam department cun an rel. March ni 21 ni si a kangmi South Korea kangmei ah hin hekta 48000 rori eka zong ih kan rel le eka tingkhat luan hrawng a kang zo. Inn 30000 hrawng an kang ral zo ih mipi 6800 hrawng sahimnak hrangah mai inn le lo an tlansan. China media CGTN ih video ti suakmi ah South Korea saklam Gyeongsang State ih inn pawl cu nasa takin an kang ziam a si. Gyeongsang State Sancheong pengah zarhpi ni simlam nazi 1 hrawng ihsi kangmei zualpi cu an phalh thei zo thu South Korea Forest Department ih ṭuanvo neitu pawl cun an rel. Tuicaan ahcun sum thlengret le sui man dinhmun kan run than ding. Sum thlengret, US dollar, 4400, 4450, Euro, 4700, 4790, Singapore dollar, 3265, 3315, Thai baht, 128 le pia 21, 130 le pia 72, Japan yuan, fang 28 le pia 97, fang 29 le pia 54, Malaysia ringgit, 995, 1010, China yuan, 598, 610, South Korea won, fang 2 le pia 95, fang 3 le point zero one, British sterling pound, 5620, 5730, Aussie, 2730, 2780, Canada dollar, 3030, 3090, India rupees, fang 50 le pia 76, fang 51 le pia 75 an si. Kan dungzarh nilam ih Chin Info in simkhalnak kan rak neih ciami vekin sui man cu an kai so vivo ngaingai ih sui aungsah khat ah hin US dollar in 3070 kiangkap ah an her rero a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlamdang thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten ni hman nuam, sun ṭha uh law.